Ass-nnun d wi lman d wi lhna, merḥba is-un gid-nex s inɣmisen n wass-a s tmaziɣt. A nsfall seg tinmel n Ɛumar ben Lxaṭṭab nna d-yusan g temdint Lmeḍyaq. Seg tinmel-ad iga ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sdis, Rebbi ad t-inṣer, assennaṭ lli sbda lmusim n tɣuri n useggas 2014 d 2015. Lemsibt igan tnagmi tug lli sbda irsmi i beṭṭu n wattayn melyun n waqrab ituqum nna ttubḍun xf imḥḍar mi iḍɛef lḥal, sfayden zik-sen. A nḍfer ugar d reportage n ax-tsujid Salwa Lmqeddem. Zi Lmeḍyaq, lɛamala Lmeḍyaq Lefnideq, azeǧǧid Muḥemmed wis sdis, ad t-iḥfeḍ Rebbi, gi sskwila-ya Ɛumar ben Lxaṭṭab, ibedd x usenti n useggas n tiɣuri 2014 2015, u ɛawed d usenti n weṭṭu n melyun iqraben n tiɣuri min zi ɣa snefɛen aseggas-a ci n 4 melyun imḥḍaren gi tmurt-nneɣ. S lmunasabt-a, azeǧǧid Muḥemmed wis sdis, ad t-iḥfeḍ Rebbi, ssemren-as qqaɛ min iteqqnen ɣer useggas amaynu n tiɣuri, gi ara ci n 6791000 imḥḍaren i ɣa yeɣran gi tinmal n tmurt-nneɣ, i ǧant teḍfarent i ddawla u i yayt bab n wagra. U gi min ithemman tiɣuri d usermed n lexdayem, aseggas-a ttwazemmen ci n 414000 imḥḍaren, 42 gi mya zak-sen d tiwetmin. Azeǧǧid da gi Lmeḍyaq, gi sskwila Ɛumar ben Lxaṭṭab, yetwaɛedren aseggas n 2010, yennuqar yeẓra laqsam i dag-s, u zi sinni yessiɣ ci iqraben n tiɣuri i 10 imḥḍaren zi sskwila-ya, u ɛawed i 10 nneɣni zi liɛdadiya d ttanawiya Muɛad ben Ǧabal, iǧan gi lǧamaɛa n ččar Jbel Lḥbib. Weṭṭu iqraben n tiɣuri aseggas-a, axṣayaren ci n 360 melyun dirham. A zak-s snefɛen imḥḍaren lebtidai d ttanawi, ad snefɛen zak-s qqaɛ ktar imḥḍaren itawan gi redcur. Nsul d inɣmisen n tmazirt-nneɣ. Tmegraw g tifut n wass-ad g Rrbaḍ tnbaḍt n tmazirt-nneɣ s tryast n unmɣur n tnbaḍt Ɛebdelilah Ben Kiran. Agraw igan wenna g ittumra wawal g tizwiri xf lmecruɛ n uzref izdin d tsentutin n marrayt d unna izdin agitent. Ḍart uya-d ittumra wawal xf sin lmacariɛ lmarasim, amezgaru izdi d lextar n wis ɣa ikellfen s imsasaten izdin d ḍḍaraib ittugen xf wis itgin ismtiten nix ljibayat. Lmecruɛ lmersum wis sin izdi d leplanat nɣ d nniḍamin igan llsas izdin d tejmaɛt n iselmaden d imerza g uselmed amajyal d tsentutin n usujid n iselmaden. Ḍart uya-d, s tama n ugraw-ad, amran awal xf sin imsasaten izdin Lmeɣrib d tmizar Lbaḥrayn d lmejlis n Urupa. Ɣer tingira ittumra wawal xf lextar n inabdaden ɣa yilin xf yixf n tsentutin tikswatin nɣ d timajyalin g Lmeɣrib. Ttusersent tirra ifassen assennaṭ g Rrbaḍ xf umsasa iddan ad yawi ad ttuselmden id laimma nɣ d 500 limam igan seg tmazirt n Ɣinya ad ttuselmden g Lmeɣrib. Amsasa x mi sers tirra ifassen lwazir lawqaf d lumur lislam Aḥmed Tawfiq d lamin lɛamm ikellfen s lumur n ddin g tmazirt n Ɣinya Ɛebdallah Jasi. Gddan 100 n id laimma ixeddmen g tmezgidawin n Ɣinya ad ddun ɣer Lmeɣrib xf craḍ imuren ḥma ad ttusujden, ttuslmden xf ufus n iqrinen-nsen Lmeɣrib. Amsasa-yad idda-d g ubrid lxedmt s id rray imeqqurn n ugellid Muḥemmed wis sdis, yucan lamer-nnes aḥma ad sfayden id laimma n Ɣinya seg ttajriba taxatart illan ɣer Lmeɣrib g iger-ad. Ass n 11 cutanbir igan ass-ad, iga ay fetkent maggan tinmal liɛdadiyat tiwura-nsent g maggan tinilat n tmazirt, dat n imḥḍarn aḥma ad zfallin lmusim n tɣuri n useggas 2014 d 2015. G ttugen caygan n tzemmar, aḥma ad ittuzayd ɣer dat s uselmed anamur. Ad nḍfer ugar d reportage. Nnhar-u d ass amezwar di bdan imeḥḍaren tiɣuri-nsen, yenni yeqqaren di liɛdadi d ttanawi. Di tjihet n Rrbaṭ Sla Zemmur Zɛir, mani ntaf 687 muassasa. الآباء ديالنا حنا كيوجهونا. Lwalidin-nneɣ scanan-aneɣ qbel. Xmi d-ntas danita ntaf lasatida la nitni tteggen kid-nneɣ tizemmar bac ad aneɣ-wejjhen ij n ttujih icna. Nnhar-u d ass amezwar di ntemsawaḍ akked imḥḍaren, nteg tizemmar bac ad nennam akked wayawya, bac nefsiyyen ad swejden ixef-nsen. Leurs camarades s'entendent avec eux. تشوف العمل ديال العام. Lhadaf n lasatida deg umezwar bac ad snamen yimḥḍaren lmuqerrar n ǧdid, ad ten-heyyan nefsiyyen i useggas n ǧdid. الهدف من هذا التقويم شنو هو؟ تشخيص. Neccin nteg tizemmar a nessen mahara i ɛeddun ɣar imḥḍaren, bac ad aneɣ-tban ṣṣura, bac lasatida d imḥḍaren ad bnan ij n lɛaqd ttarbawi jjdid, wenni ɣa ykken aseggas amen yekmel. المدرس والتلاميذ. هذا العقد هو الذي ينظم العلاقة طوال السنة. Yiweḍ lɛadad n imḥḍaren isejjlen di jjihet n Rrbaṭ Sla Zemmur Zɛir 276724 di lebtidai, liɛdadi 143821, ttanawi 93030 imḥḍaren. Id lqiṭaɛ n Ɣazza, gud ɣer ma ɣa ddun imḥḍarn ɣer tinmal-nsen, ddan ɣer sid ɣaren lxiriyat aḥma ad zfallin lmusim n tɣuri n useggas-ad, ixed irdel lɛesker n Isṛayil g ihejjamen lli tteg xf lqiṭaɛ n Ɣazza, irdel tinmal g mi d-yufa lḥal imḥḍarn lla tteqran. Lmunaḍḍama n jmaɛt n tmunt n tmizar n umaḍal tenna mas llan dɣi 63000 n umezduɣ n lqiṭaɛ n Ɣazza ag sul lla zedɣen g lxiriyat-ad nɣ d lmalaji. Ad nḍfer d reportage n ax-tsujid Suɛad Waṣif. Ur ufin imezdaɣ ifalesṭiniyen n Ɣazza mani g ɣa zedɣen xas g inulan d iqiḍan g izniqen nɣ d tinmal. Tinmal nna ittugen i tiɣri d lɛilm, urid g tmazirt n Ɣazza, maca g tmizar aḍnin. Dha deg Ɣazza aɣulent tinmal titni ay d-igan azedduɣ d lmiḥalat n midden-ad mi ttuhdment tiderwin-nsen g ihejjamen iga lɛesker n Isṛayil. Gluren xas s lerwaḥ-nsen. Idx yiweḍ leḥsab n lmiḥalat nna ittuhdmen g Ɣazza ɣer 10570 n taddart ttwawtent s ṣṣwarx d lqadaif d ddebbabat n lɛesker n Isṛayil. عندي كل ولادي صغار وأنا حامل. Ɣid ɣ tinmelt-ad aɣ nzdeɣ d tarwa-nu meẓẓiyn sul. D nekni ar nesmumuy bahra f tmukrist-ad lliɣ ur nṭṭaf tigemmi. Acku ar nɛic ɣid ɣ tinmelt-ad. الهاون ينزلوا على الشجاعية أو على الشعف. مع الساعة 2 بالضبط. Ɣ yan yiḍ tettiwat tgemmi-nu s ṣṣwarx. D ɣamaḥ ɣilad bla tigemmi. D f iggi n ɣuckad ittiwjeddar udem n illi s lɛfit. D ɣ uzmez ittyakayn ṣṣwarx nrwel. وإحنا بنشرد تضربنا. Ma gnan id armas n mkerḍul d uxub waḍu d uhewwel d uqelleq n imezdaɣ nna izedɣen g tinmal-ad, illa lferḥ d lficṭa d tmeɣra s tlalit n sin tselmiwin, Suzan Ilisdudi d Muḥemmed Ṭafic, nna ilulen armas n midden-ad neɣ ifsen gan iɣriben d wansa ɣir taddart-nsen. Maca lferḥ-i d wurar d yizlan xef tselmiwin issekcem lferḥ-i takswat g ulawen n midden-ad s ukswat-nsen d umeẓẓyan. Ttun waxxa xes ca lweqt idrusen ayen ɣif-sen ikkan ussan-din ingura g ihejjamen n lɛesker n Isṛayil. لا، الحفلة دي حلوة وأول مرة أعمل أسبوع لبيبي. Ass-ad ifulki bahra acku igeddu rak zwar neɣ wala wasli ɣas nsker ssbuɛ ɣukan s tinmelt, bac nqam gan nefreḥ bahra. الحمد لله على كل شيء. مبسوطة عشان عاملين أسبوع لابني وفرحانة له، والله يسعدكم كلكم. Lficṭa-yad tameẓẓyant d ussemɣer s tselmiwin-ad s sin iga xas tabrat isḥan nna ṣṣafaḍen Ifalesṭiniyen n qiṭaɛ Ɣazza i umaḍal kullu-nnes, mas akk ict lḥajt ur teddi ad asen-tekkes taḍsa-nsen, akk ict lḥajt ur teddi ad ten-taǧǧ ad samḥen g tmazirt-nsen. Mas sulen cebbren g wacal-nsen d tmaggit-nsen xef ubrid n tarwa igguten, d tselmiwin n wass-a ay d-igan iɛerrimen n waskka n Falesṭin. Lblanat nna isujed unmɣur n tmazirt n Mirikan Barack Obama ḥma ad ibedd mnid n tejmaɛt igan isem-nnes تنظيم الدولة الإسلامية g Lɛiraq, d lḥalt ur ihennan g tmazirt-ad, d tmessumant n ddiblumasiya ittuggen ḥma ad tfukka tmukrist n Surya. Inɣmisen-ad ifsusen ad ten-nḍfer d unna x-d-isujed Mimun Ṣṣufi. Iwweḍ lmebɛut lumami ǧdid ɣer Surya, De Mistura, wenni iɛeqben deg umcan n Lexḍar Librahimi. Iwweḍ ɣer Surya mani imselqa akked Walid Lmuɛellem, lwazir n lxarijiya n Surya. De Mistura issiwel x ij n umeṣlaḥ jar ccɛeb n Surya bac ad ibedd umseqtal. Walid Lmuɛellem yessiwel x lirhab d mamec Surya ixeṣṣ xas teqḍa, d umɛawan n dduwal timeqqranin d uɛawen n lebni n Surya. Di Lɛiraq, tenna lwizara n ddifaɛ aqa ljeyc lɛiraqi yenɣa di Naynawa tlata si lqiyadiyin n Daɛic si ṭṭiyarat n lḥerb. Amec nnan aqa nɣin di Lanbar 150 si ttenḍim n Daɛic deg iɣẓer n Ḥuran. Di Beɣdad lɛaṣima weqɛen rebɛa n linfijarat ǧǧin awarnasen 26 mmuten. Amec iwqeɛ ij n umseqtal d ameqqran di Ḍuluɛiyya jar ljeyc lɛiraqi d Daɛic. Awarni drus n wussan s wami tebda Marikan tccat tanḍim n Daɛic di Lɛiraq, d usekki n ij n Imirikaniyen, lmuraqibin lɛeskariyin, ɣer Beɣdad. Awarn-as yenna Obama di lxiṭab-nnes aqa Marikan tessewjed ijj n lxuṭṭa n lḥerb x tanḍim n Daɛic. D isɛawen dduwal n lmenṭaqa bac ad mɛawanen di lḥerb-nsen x ttenḍim. Di Surya, yenna Obama aqa Washington ad tɛawen lmuɛaraḍa lmusellaḥa n Surya illan muɛtadila bac ad ḥarben tanḍim n Daɛic. Sul twuri n liḥṣa neɣ-d leḥsa n imezdaɣ d tmezduɣt tzeddi g ma igan tinilat n tmazirt. Taneɣmast Zuhra Lmeḥjubi temmutti s tnex ɣer tsentut n lḥebs n tnila neɣ-d ssijn lmeḥalli nna d-yusan g temdint n Sla, tbedd xef twuri nna tteggin imerza n liḥṣa g tsentut-ad. Ad ɣ-nḍfer reportage. Ɣer tsentut n lḥebs n Sla ay mmuttin imerza n uṣṣiḍ n imezdaɣ d tmezduɣt ḥma ad ḥṣun inamuren xef teḥkem lweqt ad idiren jaj n tsentutin n lḥebs. Iḥebbasen jawben imerza xef kull iseqsiten izdin s uṣṣiḍ xef ten-salen. Reḥḥben awd nihni s twuri-ad. بالنسبة للظروف دازت لي زعما على أحسن ما يرام. Tawuri n liḥṣa tezri ɣ izmaz walmnin, la ɣ lḥebs yan d sin ula wi n iferxan meẓẓinin. Din bdaden ula iḥebbasen dɣen nettni sberken-aɣ d fkan-aɣ ma kullu neḥtaǧǧa. تم طرف السجناء زعما يعني زعما تقبلوا الفكرة. بالنسبة لهاد الإحصاء هذا مزيان، Liḥṣa tella gis lmenfiɛa igguten i tmazirt-nneɣ, ar seqsan f uswi-nneɣ n tɣri d diplômes lli neṭṭaf. القضية ديال les diplômes وهذه يقدروا ينفعونا وينفعوا البلاد ديالنا. Tawuri n uṣṣiḍ jaj n tsentutin n leḥbas la tzerri s umɛawan d lmendubiya tanaflat n ttexṭiṭ. Kull iḥebbasen izrin setta d iyyuren jaj n tsentutin n leḥbas n tmazirt-nneɣ s irgzen-nsen d temɣarin-nsen ddan ad amun awd nihni g twuri-ad tanamurt. Ssijn mesastek ɣer-neɣ ijjen lɛamaliya nteggit di nhar 31 di ccher 8, ntici listimarat i lidarat ssujun bac nhar 1 nican taf ad ɛemmar jmiɛ ssujana ɣasen tji 31. من بعد إدارة السجون تتكلف في تعمار من هناك السجناء بمساعدة الباحثين الإحصاء المندوبية السامية للتخطيط. سخرت المندوبية العامة لإدارة Lmendubiya iɛumman n lidara n leḥbasat d tisi lidmaj-ad tefka kull lqwam lli lazem afad ad tezzenjeḥ tiwizi-ad lli ittuskar ɣ ddu iwiz n lbiru n liḥṣa lli walan lmendubiya yattuyen n ttexṭiṭ, tiwizi-ad lli tezri ɣ izmaz walmnin. جيدة وسليمة. Aṣṣiḍ n imezdaɣ d tmezduɣt nna isul ittustamak g tmazirt-nneɣ ar 20 seg wayyur-ad ɣef nella, xurci la dig-s ittamu aḥma ad tenjeḥ twuri-ad igan lsas xef ɣa ttusersen tsertitin iɛumman nna smi ɣa yettussen yuddu imal n tmazirt-nneɣ. S uyad, aytma d istma, nkemmel inɣmisen n wass-a s tmaziɣt, nuǧǧa-kun g laman.